थ्व लिपा चाहिँ सत्यमोहन दाइ चाहिँ व शताब्दी पुरुष धकाः नेपाल सरकारपाखें उखुन्हु शताब्दी पुरुष धकाः घोषणा चाहिँ याये, निर्णय याये, औपचारिक घोषणा। थ्व लिपा चाहिँ सत्यमोहन दाइ चाहिँ सकसियां थ्व तःधंगु कार्यक्रम चाहिँ खला आदि मचा मला। निभाः भाय् बांलाक हे मचाःम्ह, या जिम्मा मचा यंका, खोपा पुरी बिना यंका, त्वःता पुजे ना, भाकले ना, यासें भचा खना सौ रे गाडी यात हो। हो। अब त के रे, अब त बांला, मचा आंसे, अब त ब्याक बेन्चय् च्वनीम्ह। न्ह्यःने उच्चां मलाःम्ह, ल्यूने च्वनेमाः। उकी मध्याह्न यलय् जिमि पासापिं, जिं वतु दौवालय्, लकलय् पासापिं दागुलय् थन अय् जुल, जितः अब उखुथाय् चाहिँ मां बौपिन्सं दरबार स्कुलय् भर्ना यात। अय्‌सा दरबार स्कुलय् वनेमाल। वनेत यगन माः, वयेत यगन माः। थन यलं वनेमाल। अय्‌सा पास त गुलि वय्‌के फु मखु, याये फु मखु, ब्वने फु मखु। अय्‌नं जेनतेन जेनतेन नं दरबार स्कुलं पास जुल, एसएलसी। अय्‌सा कलेज तक नं उखुथाय् वनेमाल। अथे जूसां नं लिपा थ्व साहित्य गय् गय् लगायत थःगु मांभाषाया निंतिं छुं यायेमाः, मयायेमाः धयागु मुभमेन्ट, दुने दुने मुभमेन्ट न्हापा याये मज्यू थें धाये। थ्व पासापिं फुक्क मदय् धुंकल। जिगु उकी न्हापा याये। न्ह्याथे जूसां नं लिपा प्रेम दाइया नाप जुल, दरबार स्कुलय् ब्वनाबलय् व उर्दू ब्वंम्ह, अले उइ उर्दू कोर्स त हायर ब्वंकेगु मदु, प्रिलिमिनरी, प्राथमिक जक। अय्‌जुयां लिपा हाले, लिपा दिया वल व, कोर्स वल। उर्दू ब्वंम्ह कि फारसी ब्वंम्ह? फारसी उर्दू यो, फारसी नै बस, यो। उर्दू नाप आपाः सम्बन्ध का, मुख्य ला फारसी का। तर व ब्वंगु कारण छु धाःसा, व बखतय् त मुन्सीखाना धकाः धयागु का, परराष्ट्र विभाग। उकी व फारसी लेनदेन आपाः उकी का। राजकाज भाषा धायेत्यंत। अले अपिं सःपिं स्यूपिं मनू मदय्‌क मगाः जुल। उकित वइ बौम्हय्‌सिनं अथे साथ अथे यायेमाः, अनित ज्यालय् जुइ, परराष्ट्रता ज्यालय् जुइ धकाः फारसी ब्वंगु जुइमाः। थन ब्वंकीपिं मौलवी ला, व खालि साधारण किसिमं जक ब्वंकीपिं जक दत, च्वय् तः मदु धइगु निंतिं, अले वइत छात्रवृत्ति बियाः पटना छ्वःगु। अले उकी पोलिटिकल वन। अले वं अन हे च्वनाः च्वसापासा अर्गनाइज यानाः, संगठन यानाः, मदन लोचन जुल, रत्नमान सिंह जुल, प्रेम दाइया जुल, सम्मेलन सुरु। व अन च्वनाः इमिसं तसकं दुःख स्यू का व प्रेम दाइ। तर वं पेन फ्रेन एसोसिएसन धयागु, च्वसापासा धयागु, करेस्पोन्डेन्ट यासेंलि, अले उकी लाः वन। अले उकी लाः वंबलय् धुस्वां साय्‌मि ज्वंगु ला? अँ, ज्वंगु मखु। उकी ला प्रभाव व, है। व प्रभाव है, आपाः लाःपिं धुस्वां जुल, अन स्वयम्भू जुल, स्वयम्भूलाल, जिपिं जुल, अले आशाराम जुल, थन यलिपिं स्वम्हपिं, अले येँपिं, लक्ष्मीपिं, फुलमीपिं जुल। अले 7 सालया क्रान्ति लिपा वसेंलि, अले च्वसापासा संकलन। खला उता चित्तधर दाइगु नं मदुगु मखु। चित्तधरसां उइ भचा कन्जर्भेटिव टाइप, हायर टाइप, बुराबुरा त अझ अझ कथं किसिम, सिद्धिचरणपिं जुल, ठिक किसिम जुल, पूर्णदास जुल, फत्तेबहादुर दाइपिं, इमिगु ग्रुप यात। आ, थ्व प्रेम दाइया चाहिँ एकदम दुने दुने क्वातुक संगठन बल कम मजू। संगठन यायेगुली, एक्टिभिटी यायेगुली, कल्चर प्रोग्राम दय्केगुली, फुक्क प्रेम दाइ। आपाः जोड प्रेम दाइ। उकी लाःबलय्, अले च्वसापासा, अन वना, एक्जिक्युटिभ चाहिँ न्हापांनिसें सुरु एक्जिक्युटिभ, अन ज्या यायां, अन तक चेयरम्यान, अध्यक्ष तक नं जि नं अध्यक्ष जुया, फुक्क याना, उ किसिमं ज्या याना। भाषा दुहां वं वं ज्या याना। अन लिपा जि अखें पिहां वना, अन हानं च्वसापासा, अले हानं नेपाल भाषा परिषद, नेपाल भाषा परिषदय् ज्या याना। अन नेपाल भाषा परिषद चाहिँ अले मल्ल, अले नेपाल भाषा एकेडेमीया कन्सेप्सन वल। एकेडेमी मदय्कं जुइ हे मज्यू धकाः जिं स्वये नि, मदय्कं जुइ हे खः। एकेडेमी दय्केगु वल। एकेडेमी दय्केगु हे, एफएम तक, उलिमछि जग्गा, 30 रोपनी जग्गा प्राप्त याना, अपाय्कं छेँ दय्काः याना, उलि तक झीसं याना। उकिं भाषा ज्या याना। अले मुख्य उकी किताबया कम कि फन्डामेन्टल चिज दय्का। फेरि कि कोष माल का छगू। तँग्या व कोष जुल। अथें तुं झीगु भाषाया इतिहास माल, नेपाल भाषाया इतिहास दत। थ्व फन्डामेन्टल मुख्य मुख्य माःगुलिइ जोड बियाः व कि एकेडेमी ज्या नं अथे खः, रिसर्च याये ज्या, हुइज हु कथं यानाः ज्या जुल। अले किताब किताब जुल, गाथं बांलाः जुल। अले यानाः ज्या यानाः वं वं। अले अझ मला, जि अले नेपाली लाः वन। जागिर नये चाहिँ अझ ला, गामय् वनाः ज्या याये वनेमाः। गामय् ज्या याये वनेमाः जुल। गांया लोकगीतगु म्ये खः, व चाहिँ संकलन यायेगु, अझ ला चाहिँ लाःमलाः हबि थें का। ज्या याये माःगु पति मखु व। निश्चित ज्या यात, अनि सोसियो इकोनोमिक कथं रिपोर्ट च्वयेगु, रिसर्च यायेगु। अले फुर्सद दत कि म्ये कलेक्सन, म्ये हाता न्यने, बांबांलाः दत कि कलेक्सन। अले वया म्ये कलेक्सन यानाः, अले नेपाली साहित्य लाः वन। नेपाली साहित्य लाः वन। अले वया साहित्यया माध्यमं नेपाली साहित्य नं थःगु मांया भाय् बल्लात धाल धाःसा, थःगु विचार बांलात धाल धाःसा, नेपाली कमान्ड याये फु धकाः धइगु, उ चाहिँ जिके दत धायेमाल। थ्व नेवाः भाषां जिं नं च्वयेमाः, जिं नं कविता चिनेमाः, नेवाः भाय् जिं नं ब्वनेमाः धकाः ला मवने। मरु, मरु। उ अझ तिनि अझ। गुलिखा गुलिखा पासापिं वइ, नाप नापं वंच्वनी, फुक्कं जुइ। भाषा चाहिँ, जिं नं चाहिँ भाषा चाहिँ, छिमु भाषा चाहिँ जिमिसं उलिमछि कन्ट्रिब्युसन बिया। जिमु भाषा छिमिसं कन्ट्रिब्युसन बिउ, छम्ह जक लेखक क्यँ, छम्ह जक स्टोरी राइटर क्यँ। वल मरु, मरु। आःतक नं मरुनि। आ, छौ नगण्य छम्ह छम्हेस्यां छुं यास धामगु किताब च्वपिं यन्ते यापिं ला गन गावल। थुकिसिम अझ नं व अझ इमिके व भोक, अझ चाहिँ भोक भावना। संगठन बमलात, आर्थिक अवस्था बमलात, अनि किताबय् च्वःसां ब्वनीपिं मंत, स्यूपिं सःपिं गुलि नं च्वय्‌पिं थौंकन्हय् धनाढ्य जुयाच्वंपिं मनूत, तप्यंकेत खँ ल्हाये धाल धाःसा, तर आखः ब्वना वःपिं नं यक्वं दु, राजदूत जूपिं नं यक्वं दु, मन्त्री जूपिं नं यक्वं दु, करोडौं करोडौं अर्बौं कमाइ यानाच्वंपिं साहुमहाजन दु। इमिसं चाहिँ गथे लिप सर्भिस चाहिँ यानाः नेवाःत तःधं, नेवाःत जिमि थथे दु धाये ला सः हला। नेवाःत पत्रिका झीसं पिकायेमाः, वइत गाइड यायेमाः, वइत लगानी यायेमाः। उ कति वन धौ दु। थ्व अवस्था ला झीके नं चेतना मरु। कि सेयर पिया फुक झीसं याये फय्‌केमाल, व नं झीसं नं मया। छौ नमुना जक थें जुयाच्वन। आ गनं छुं याये मफु, अझ अवस्था लानाच्वंगु दु। झीगु कमजोर। च्वय् च्वंपिं मनूतय्‌सं क्वहां वयाः ग्वाहालि यायेमाः। सरकारं ला याः वये मखु। संविधानय् बिया ला फुक्क हक बिल का, न्हापा हे बिल। 47 साल संविधानय् शिक्षाया कल्चरया ला फुक्क बिल नि। बियां छु याये? अपरेसन यायेमाल ला उकित धिमन्यादिबा खर्च मयाः। धिमन्यादिबा स्कुलया निमित्त खर्च मयाः, कल्चर निमित्त खर्च मयाः, संविधानय् ला च्वयातःगु थुलि थुलि अधिकार छिमित दु धकाः। अधिकार दयाः छु याये? आः नं न्हू संविधानय् अधिकार हे ब्यूसां नं छु याये? अपरेट याइम्ह ला, बुकीम्ह ला, मुद्दां चाहिँ बुकु थें तुं, न्हापा मुद्दा त बुका हे, अझ अझ लाउनु। जुल नि। झीसं थौं दुने, आ, गुलि, झी देने, छपुचः छिकपिसं याःपिं, झीथें याःपिं मनूतय्‌सं मयाःगु जूसा, थ्व भाय् गतिपतियां दुने। थ्व चिज चाहिँ च्वय् धिबा दुपिसं, स्यूपिसं, सःपिसं मयाः। कम से कम सिक्क ब्वने धुंकूपिं मनूतय्‌सं कम से कम छुं छुं च्वयाबीमाः, छुं छुं यायेमाः, छुं छुं भाषा थकायेमाः धकाः धइगु बिचाः मयाः। अझ अवस्था ला। लगानी याये ज्यू, छगू प्रेस ला तयाः याये ज्यू मखु ला। छगू प्रेस तयाः थःम्हं छुं यायेमाः, छगू प्रेस तयाः नेवाः भाय्‌यात फेसिलिटी बियाः नेवाः भाय्‌या निम्ति जक छापा यानाब्यूसां, मस्तय्‌या निम्ति जक किताब छापा यानाब्यूसां, झी गनं च्वय् थ्यनी वनी। जुया मजू, याये मयाः, बिचाः मयाः। किताब जक कयाः ब्वना ब्यूसां द्वःछिगू किताब छापा याःगु ला खः न्या। द्वःछिगू किताब धकाः धइगु ला लच्छि लत्याभित्र मदयेमाःगु ला। अय्‌जूगुलिं झी तसकं भाषाया चेतना चाहिँ मदु। थुलि झी आः सनाच्वंपिं पासापिं मरु जूसा, जिं चाहिँ ति ला छु जुइ गय् जुइ। मेमेपिनि भाषा गय् गय् अथें तुं क्वय् याना।